La disentería es una inflamación del intestino que se da por una infección o invasión de parásitos. Ataca el colon y produce diarrea que contiene moco, pus y sangre en las heces. Esta se contagia a través de alimentos o agua contaminada o por contacto físico. Puede causar la muerte si no se trata adecuadamente. Los síntomas son fiebre, diarrea con sangre, dolor abdominal y vómito. Por eso, realice lavado de manos, hierva el agua antes de tomarla, lave los alimentos antes de consumirlos. Si presenta alguno de estos síntomas, por favor, acuda a su IPS primaria. Un mensaje de la EPS indígena Anas Wayuu. Tü wanülüü disentería münakat, o'utkat atüma wayuu, jüle'eru'upünaa wayuu, ashishisü süyülain wayuu jütüma, jünainjeesü kasa yarütsü, arütkaakat waneirua, o tüirua wüliuunüyaakat wale'eru'u, ju'ttüle sünainjee tia, soochotüin süyülain wayuu. Wane'ewai jukua sünainjee kasa süpüshua. Tü, aa'inmajiraainjana jia, je jüsapa tü wüinkat, tü wüinkat a'lakajünajatüsü, o'ttüsü sünainjee wüin yarütsü, otta müsia eküülü eekai yarüttüin, sünainjeejatkat tü kasa yarütsükat jüpüshua'ale tü, aapüsü ouktaa, nnojorüle waa'inmajiraain jümüin. Wane'ewai jukua, kasa jaapa süpüla jütüjaain aa'u jünain tü wanülüükat. Oushuusü wayuu jütüma, e'iijasü wayuu jütüma, otta müsia e'iijasü sünain ishama'alein chü'üka. Aisü süle'eru'upünaa wayuu, eetüsü wayuu sütüma. Soto jaa'in, ji'rüle jünain tü, jürütkaamaata, ji'raje'erapa sulu'umüin tü IPS pejekat jünain jipia.